Bonn apremidi ankor, Msye Speaker. Mersi bokou. Bonn apremidi tou dimoun dan lakour ki pe ekoute. Bonn apremidi tou Manm Onorab. Msye Speaker, tou mon bann koleg e pep Seselwa, sa Mosyon ki mon'n anmennen apropo later ki Leta in vann ouswa lwe, in anmenn bokou, bokou kontrovers. Dimoun in soke pour tande ki mannyer zis en sel fanmir i kapab akimil en tel kantite later. Menm bann Onorab lo kote latab, lo kote Parti Lepep, pa'n partisipe pour donn zot pwennvi lo sa Mosyon. Me selman, mon enplor zot pour alafen mon Mosyon pour soutenir li, pour nou a kapab ganny larepons pour tou Seselwa. Msye Speaker, mon le fer byen kler ki napa en moman ki mon'n enterese pour fer latak personnel lo Madanm Sarah Rene. Nou'n tann son right of reply pour donn son versyon keksoz, e mon krwar i vreman byen si son let an antye i vin aksesib ek piblik, ki tou dimoun i lib pour fer zot prop desizyon apropo direksyon ki Mosyon in anmenn nou. Me zis pour fer rapel piblik ki in servi TéléSesel e SBC lo progranm Tête-à-Tête pour delivre bann interview vreman long e in servi zournal pour menm eksplik son lekor. Msye Speaker, sa right of reply, Madanm Rene i dir mon'n fer en witch-hunt. Mon le reklarifye, e mon remersi Onorab Ramkalawan ki'n siport mwan pour dir ki tou mon entervansyon i baze lo fe, e bann fe ki mon'n trouve kot Biro Anrezistreman Later. Dan tousala, Msye Speaker, fodre pa nou bliye ki Mosyon i baze lo en serten kantite later Leta ouswa Gouvernman ki'n ganny distribye pour benefisye Madanm Rene. E dan sa menm resers, nou'n vwar ki mannyer son fanmir in osi benefisye avek later Leta. Avek sa loportinite ki Madanm Rene in gannyen pour eksprim son lekor, in servi bann legzanp problenm ki en madanm i kapab rankontre dan lavi, tel ki defi finansyel pour soutenir en fanmir si an ka i ti perdi son msye. Sa i defi tou bann madanm avek zanfan Sesel. E nou tou, nou pe viv isi dan menm lasosyete. Sa i fer sa sitiasyon pli pir, akoz i vreman definir ki privilez ek pozisyon i osi ed ou pour ganny bann byen materyel. Eski i annan nepotizm Sesel? En pwen ki Onorab Hoareau in touse letan i konpar nou sitiasyon isi Sesel avek bann ka dan larezyon. Sa polisi ouswa prensip ki nou tou nou devret egal e fodre pa nou abiz nou pozisyon, i fer li pli ironik. Akoz se sef sa fanmir atraver sef parti politik SPUP, SPPF e Parti Lepep ki ti sours sa bann prensip pei letan i ti vwar ki pei ti bezwen ganny pran par en koudeta an 1977. In anmenn nou dan en sistenm parti inik e mon ti a ekspekte ki tou sa ki ti gid zot fason viv ti ava ganny vwar dan zot fason fer. Fodre pa nou bliye ki konman Premye Fanmir, Madanm Rene in servi tou fasilite Leta konman son byen personnel letan ki Msye Rene ti Sef Deta. Sa i en fe ki i dir li menm letan i fer referans avek zwisans propriyete L'Union Estate. Mon'n eksplike ki mannyer in servi Zil Rémire konman en landrwa vakans e lot later Leta, kot zot in mont en lakaz pour zot ki in eksplike i telman ptipti ki mon ti krwar ou bezwen vir par akote pour antre ladan. Me en sitwayen konsernen in anvoy mwan en portre pour montre plizyer lezot lakaz lo Rémire ki ti ganny servi letan Premye Fanmir ti al vakans. In ganny mansyonnen ki dimoun pa ti kapab mont lo zil letan zot ti laba. Madanm Rene i mansyonnen ki mon pa fer lenvestigasyon lo en serten nasyonalite. Me i paret letan Msye Rene ti o pouvwar, zot ti servi menm latitid ki sa group dimoun i annan. Personn pa aprose letan zot lo zil. Enn bann lakaz lo Rémire i annan letaz e i ti ganny servi pour zot lantouraz, travayer ek sekirite. Sa en lakaz separe. E ankor en lot lakaz dan vwazinaz obor ti ganny servi par bann zanmi pros ki ti pas zot sezour laba avek zot. Tousala, Msye Speaker, lo later Leta, akoz zot pa ti propriyeter Zil Rémire. E serten dimoun in eksplik mwan ki i paret ki militer ti ganny servi pour mont sa bann propriyete lo sa zil. Alor nou bezwen regard sa serk antye ki ti permet sa bann lenfrastriktir ganny konstri. Alor i vre sa letan ti annan en kontrol total ki ti enkilke lafreyer dan dimoun, ki personn pa ti kapab kestyonn sa bann aksyon. Me nou pou bezwen demann kestyon pour etablir sa e fer sir ki i pa ariv ankor. Ozordi Madanm Rene in dir ki i napa drwa zwir sa bann propriyete ouswa ni menm mont lo Zil Rémire. Msye Speaker, mon ti kontakte Msye Savy e nou tou nou'n vwar osi lo televizyon kot Msye Savy in dir, i klarifye ki li konman sef IDC, i pa dakor avek sa deklarasyon ki ti ganny fer. I dir ki tou dimoun i kapab annan akse avek Zil Rémire e Madanm Rene i welcome parey tou Seselwa. Me selman i bezwen servi fasilite IDC, koz IDC ki zer zil e sa bann propriyete pou ganny demoli. Laba lo Remire ti annan menm en tennis court. E mon a fer pep Seselwa antye mazinen ki nou napa tennis court dan tou nou bann distrik. Dan distrik Anse Royale nou annan tennis court, me li i dan labandon, i pa pe ganny mentenir. Me li pour sa madanm ti ganny mentenir, menm Coëtivy, Félicité, e menm lo L'Union Estate La Digue, parey Msye Ramkalawan ti dir, ti menm annan en kadna lo laport. Mon apresye ki Madanm Rene i envit mwan pour pa aret mon resers, me regard byen pre bann ki'n ganny propriyete depi 93. E mon remersi li pour sa sipor pour mon kapab kontinyen. Me mon krwar par kont ki sa resers i bezwen al pli avan ki 1993. Nou bezwen get tou byen Leta, e enn ki vin antet se sirman bann propriyete COSPROH. COSPROH i osi enkli dan Vacoa Village, enn bann propriyete prive ki Madanm Rene ozordi i propriyeter. Onorab Ramkalawan in eksplik sa propriyete an detay, mon pa pou retourn lo la. Lo kote COSPROH, Msye Spiker, mon mazin lotel Reef Hotel ki ti ganny vann par Indian Ocean Lodge pour 1.5, Indian Ocean Hotels, pardon, pour 1.5 milyon dolar. Ki mannyer sa antite ti ganny sa lotel? E propriyete lotel Méridien ti ganny vann pour R1. E li son latras i anmenn nou BVI, parey propriyete Petite Anse ki ti osi pour COSPROH pour zis en sel zour, me apre ti ganny transfer e li osi i al BVI. La nou pe vreman koz milyon e de milyon de roupi, Msye Spiker, ki ti bann propriyete ki ti pour Leta. Lekel ki'n benefisye? Sa i en lenvestigasyon dan li menm ki nou dwa nou pei. Sa i bann keksoz, Onorab Gill, ki nou bezwen fer pour ini nou pep, pour fer sir ki byen nou Repiblik i ganny distribye dan latransparans e kler. Sa, si Onorab Gill ti la i ti a tande, i nou devwar dan sa Lasanble pour anmenn bann keksoz devan. Napa nanryen pour per. Solman mon krwar ki mon bezwen vreman klersi sa konfizyon ki Madanm Rene in anmennen dan lespri dimoun. Alor mon bezwen repas lo bann fe, Msye Spiker. Nou gouvernman in toultan annan en polisi ki dir en dimoun i kapab ganny akse avek later gouvernman zis en sel fwa. E si ou deza annan later prive, ou pa kapab ganny en lot later. Alor en endividyel i ganny loportinite pour ganny en sel later e en lakonpannyen i devret osi ganny zis en morso later gouvernman. Sa bann polisi, bokou in ganny eksplike ki mannyer i marse, e i annan bokou dimoun ki'n ganny retire dan sistenm ganny later akoz zot ti deza propriyeter later. Kot Registrar, Madanm Rene i annan li en total 10 morso later lo son kart, mon repete, e son lakonpannyen i annan en total 12 morso later. Sa i en fe ki'n ganny etablir dan sa dernyen 2 semenn par dokiman kot Registrar, Msye Spiker. Nou tou, si nou ti annan larzan, byensir, parey Madanm Rene i dir, nou ti a kontan annan en holiday home, me sirtou nou ti a kontan annan later pour fer devlopman. Spesyalman si sa bann later i later gouvernman, e sirtou si i beachfront e i kout zis R40 mil. Madanm Rene i eksplik nou ki i aste sa later lo son non direkteman avek gouvernman depi lannen 2000. Se sa premye later La Digue. Me i ti'n deza annan de bout later lo son non a se moman, Msye Spiker. E la, pandan sa lepok, gouvernman ti kler lo sa pwen. Si ou'n deza annan later, ou pa sipoze ganny later gouvernman. Onorab Ferrari in eksplike ki wi, i ti annan later an 82, e mwan mon'n vwar ankor ki Madanm Rene ti annan en lot morso later an 1989, ki fer li de morso deza avan lannen 2000. Madanm Rene i dir nou lo Télé Sesel ki in aste zis en bout prensipal avek gouvernman lo La Digue. Mon a repas lo bann fe ki Onorab Ramkalawan osi in pas lo la. LD1112 i mezir 385 met kare. Sa i aste an Oktob lannen 2000. Solman i ti'n deza aste en bout LD1110 depi Zilyet lannen 2000. Konmsi li menm en pti bout ki mezir zis 87 met kare later. Sa wi, ti en pti bout. Li i vin avan sa enn ki pli gran, en, i aste avan, Zilyet 2000. Dat i en pti pe drol, me koumsa ki i ete lo dokiman sorti kot Rezistrar, ki dir sa enn pli pti ti ganny aste premye. E apre an 2005, i aste en lot bout, LD1510, ki mezir 89 met kare pour R1. Alor i fer li en total trwa morso La Digue pour R42,901 avek gouvernman, ki mezir 561 met kare. Mon pa vwar okenn lezot later lo non sa madanm La Digue mwan, Msye Spiker, ki in aste prive, parey i eksplike, akoz i eksplik non bann dimoun tou dan son bann interview. Dan son let ki in ekrir ou, Msye Spiker, dan son right of reply, i mansyonn en LD1111. Me kart lo son non pa montre ki sa later i pour li. Be oli sa later, Msye Spiker? Li osi in perdi kot Registrar parey sa bout later ki dan delo ki'n konble? Si in aste sa later, Msye Spiker, i bezwen lo non en lot dimoun ouswa en lot lakonpannyen ki mon pa konnen, me solman mon a rode. Madanm Rene in konstrir en guest house lo sa later ki annan trwa letaz, ki batiman pli o lo sa lakot La Digue avek en swimming pool ki zis preski lo lans. En later ki son propriyeter orizinal ti ganny dir sa later i vreman pti, pa pou kapab konstrir lo la. Me Madanm Rene in kapab. Eski sa i zistifye, Msye Speaker? Pandan mon resers, mon'n sey mon mye pour mon pa mansyonn bann non dimoun ki Madanm Rene in aste later avek. E mon'n sey mon mye pour reste lo bann later ki sorti direkteman kot gouvernman. E Msye Speaker, mon garanti ki de morso later ti ganny aste Takamaka par Madanm Rene. In mont lo televizyon, in mansyonn non en madanm ki i ti aste later avek. Sa ti an 1997. Se nek 5 an apre, an 2002, ki Madanm Rene i aste en bout later, 100,000 roupi avek gouvernman, an black and white, mon annan li later gouvernman, fodre ankor en fot kot Registrar, ki madanm napa later. I aste sa later avek gouvernman. A sa pwen, an 2002, Madanm Rene i annan li sis morso later lo son non. Sa later ti annan en restriksyon ki ti fer ti devret ganny ofer avek gouvernman pour si i ti oule vann sa later. Mon pa vwar dokiman kot i fer sa, kot Madanm Rene i ale revann avan ki sa later i ganny 5 an. I join de bout later ansanm, e i vann sa de bout later Takamaka avek en lakonpannyen apele Saint Sebastien an 2005. Alor, Msye Speaker, in aste later gouvernman Takamaka, dokiman i la. En lakonpannyen ki son shareholders i baze Dubai, e tou son direkter i baze Dubai. Kote Madanm Kolsch i tonbe ladan, mon pa konnen. An 2012, mon vwar en dokiman ki montre ki Madanm Rene i aste B6926 pour 2,587 roupi, ki dan montanny Grand Anse. Sa dokiman i sorti kot Registrar, sa enn, parey dan let ki in ekrir, dir nou i en fot kot Registrar. E sa later i pour en breakwater. Sa plot number i pour en breakwater. Sa later, sa dokiman ki mon annan i date 2012. Si i annan en problenm ki'n arive kot Registrar, Msye Speaker, i bezwen ariv an 2012. Akoz Madanm Rene i siny li an 2012, ki zis 6 an pase, me sa breakwater in ganny fer plis ki 20 an pase. Si i ti ganny lotorizasyon pour fer, tou bann keksoz Planning ti ganny fer, kantmenm ti annan en fot dan dokiman, dokiman ti a date 20 an pase, pa 6 an pase. Alor deza, i annan en pti problenm. Lo son let orizinal, san sa attachment ki'n anvoye, sa plot number ki li i mete i V6926, ki dan leo Mont Buxton kekpar. E li sa lot later, li i 746 met kare. Alor deza ankor, dan son let li menm, i tronp plot number later. Me nou vwar ki tou dimoun kot Planning, Msye Alexander Dubel, Ravi Valmont, Gerard Hoareau, Raymond Chang Tave, Msye Charles Bastienne, Minis li menm, i acknowledge le 20 Avril ki tou in ganny rektifye, e prezan nou kapab al lo GIS vwar B6926. Sa ki drol selman, Msye Speaker, letan ou al lo GIS, wi, ou war li prezan sa breakwater, pier, zafer dan delo la. I mezir egzakteman pri ki lo later, lo sa papye ki sorti Registrar ki date 6 an la. I menm grander ek pri ki papye ti ganny fer. Savedir later i 2,587 met kare, ki menm kantite roupi ki ti ganny vann. Konmsi en konfizyon total ek sa zafer breakwater, li menm i en lenvestigasyon ki mannyer tousala in arive kot Biro Later. Mon apresye ki Madanm Rene ti a kontan ki mon ti'n apros li. Me mon ti pe fer en resers ofisyel, Msye Speaker, e lefe ki mon resers i baze lo en lentere nasyonal pei, mon vwar li zis ki mon servi biro gouvernman pou fer mon resers. Mon bann dokiman in ganny stanpe par Rezistrar. Mon pa ti al kot Biro Later an misouk misouk, mwan, Msye Speaker. Mon ti al 8 er edmi bomaten, letan i ouver. Mon ti sorti midi, letan i fermen. Mon ti reantre 1 er, letan i ti reouver. E mon ti sorti 3 er, letan i ti fermen. Mon pa ti pas ni par laport deryer. Mon pa ni ti fer faver pou ganny file. Mon ti fer prosedir an piblik e non pa an misouk misouk, Msye Speaker. Mon osi pran byen parol Madanm Rene, letan i envit nou atraver ou, Msye Speaker, pou pa abes standar nou Lasanble, me toultan rod lazistis. Alor, mon oule fer en lapel avek Msye Onorab Simon Gill, pou asiste nou e devwal non sa dimoun ki i ti mansyonnen en pe letan pase, isi dan sa Lasanble, ki li i konn en dimoun ki annan 110 morso later. Sa, Onorab Gill, i en ta later, bokou plis ki sa ptipti bout, pardon, Msye Speaker, atraver ou, bokou plis ki sa bann ptipti bout ki Madanm Rene i koz lo la. Alor, Onorab Gill, atraver ou, Msye Speaker, ou pa ankor devwal idantite sa dimoun, ni menm fer lenvestigasyon pou siport ou prononsman, e mon krwar ki ou devret fer en case pou anmenn kot Anti-Corruption si ou annan sa levidans. Akoz mwan, Msye Speaker, dan sa Lasanble, mon ti fer en revelasyon, mon ti fer en lapel avek gouvernman o pouvwar, atraver Parti Lepep, atraver bann manm lot kote, pou dir ki i annan 40 morso later ki zot parti i annan, in akimile dan 40 an, Msye Speaker. Pa en bout. 40 bout. E pa bann ptipti bout. Bann gro, gro bout. E enn sa bann bout i spesifikman ganny trouve ant later Madanm Rene kot i dir sa bann ptipti bout ki son msye i annan, kot zot in fer lakaz lafanmir, avek sa lot bout kot ti pou fer zarden, apre nanryen pa pouse. I annan en gran morso ki pou Parti Lepep, ki annan enn zot biro brans lo la, biro brans Anse Polite, en manman lakaz, pa en ptipti, avek en gran swimming pool, direkteman obor lanmer. Me mwan, Msye Speaker, letan mon ti fer bann revelasyon, mon'n donn sa parti en loportinite, mon'n donn Msye Prezidan Faure en loportinite pou rann en pe sa bann later. Apre 1 an sote, nanryen pa'n ganny fer, Msye Speaker. Mon'n pran mon detrwa pti bout papye, mon'n met ansanm, mon'n anmenn kot Anti-Corruption Commission, akoz mon santi ki i vreman mal pou en parti politik annan 40 bout later, letan nou, en kantite dimoun pe rod later. Alor, mon enplor Onorab Gill pou swivre mon legzanp, pou swa anmenn en mosyon pou devwal idantite sa dimoun ki annan 110 morso later Sesel, e nou pou siport li, nou. E apre, si i vwar i pa kapab anmenn en mosyon, mont en dosye, Msye Speaker, atraver ou, pardon, anmenn something kot Anti-Corruption Commission. Sa, Msye Speaker, i sa ki mon'n vwar, i sa ki mon konnen. Me i kapab annan lezot lakonpannyen ek lezot propriyete ki sa madanm i annan later anba, akoz letan nou get sa konfizyon La Digue, apre nou get konfizyon ki'n arive kot Biro Rezistrar. Alor, i kapab ki annan lezot propriyete. Akse avek dokiman kot Rezistrar i mannyel, ki fer ou bezwen annan en bon memwar, perseverans, pasyans e abilite pou regard bokou dokiman an menm tan, e sirtou avek bokou letan pou fer bann lyen. Depi sa deba in konmanse, mon'n travay bokou lo sa bann zafer later. Nou'n osi tann nonm bann propriyete aletranze, tel ki Lostrali. Laba, dapre mon konpran, i annan senk lakonpannyen, enn i en laferm mang. Si pa'n pouse isi lo ros, Ostrali i pouse. E osi Malezi. Msye Speaker, sa madanm in eksplik nou li menm ki i pa'n zanmen travay. Bokou son servis ki in rann son pei ti benevol e gratwit. Madanm Rene in dir nou in napa gran lentere dan biznes. Tousala in anmenn zis plis kestyon, akoz koman Premye Madanm e Premye Fanmir, zot premye responsabilite ti koman bann gardyen tou patrimwann nou pei. Msye Speaker, Madanm Rene i pa korek letan i dir ki ansyen Prezidan ki ti pe divorse ti bezwen trouv en lot propriyete akoz i ti pou homeless. Alor i ti bezwen aste trwa morso later, trwa ptipti bout later avek gouvernman Anse Polite an Out 91 ki mezir 33,000 met kare later. Sa trwa morso i menm trwa morso ki Lopozisyon ti fer referans avek koman rann sa 10. A sa lepok, Premye Fanmir ti dir sa pa'n zanmen arive. Avek sa bann revelasyon ki mon'n fer dan mon mosyon, nou vwar deza ki vre sa tranzaksyon ti pase. E bann dimoun ki responsab in osi konfirm sa. Msye Speaker, sa fe ki sa madanm i dir ki msye ti bezwen al rod en lot morso later pour li reste lo la pa korek, akoz letan i ti aste sa later, i ti deza annan de morso later Mont Fleuri lo son non. I ti pe lwe enn sa later avek Seywood Construction Limited, e lot bout, mon pa konn li sa lakonpannyen, e lot bout avek Seychelles National Commodity Company. Sa osi mon pa konnen. Alor Msye Rene ti annan later avan ki i ti aste sa trwa morso avek gouvernman. I ti aste sa trwa morso, sa trwa ptipti bout ki fer 33,000 met kare later. I ti aste lezot later dan prive, i ti azout ansanm, i ti fer en sel bout later ki kot lakaz Madanm Rene i dir kot lakaz lafanmir. Zot later i mezir plis ki 100,000 met kare later, Msye Speaker. Napa zis sa 33,000 met kare. In ganny konverti, parti konverti, ziska prezan in vin en sel bout ki mezir plis ki 100,000 met kare later kot son lakaz lafanmir i ete. An plis ki sa, Msye Speaker, mon ti devwal en lease, en lease avek gouvernman, direkteman avek gouvernman, B2311. Li ti'n maske, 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 maske dan detrwa lakonpannyen. Enn ti apel Capricorn, e li Capricorn son propriyeter ti Katiti, e li Katiti son propriyeter ti Msye Rene. Akoz i ti bezwen de lakonpannyen, mon pa tro konpran, me selman i ti annan de. Li sa later ti mezir 80,000 met kare later, nou mazinen mon ti dir nou i ti pe pey 2,000 roupi par mwan pour sa later. Sa ti ariv boner 2004, lannen ki Prezidansi ti sanz lanmen, e Msye Rene ti pas baton avek Msye James Michel. La prezan ki mon'n anmenn sa revelasyon, sa morso later ki Madanm Rene i kapab benefisye, zwir, la i anvi retourn sa later, Msye Speaker. In eksplik nou ki sa later i plen ek ros. Mon'n al get li pre menm, Msye Speaker, lo GIS. Mon pa vwar gro, gro gale, kontrer mon war bout kot pye dibwa i vid, zis bann later vid. E vreman i annan bann pti semen lo la, ou kapab vwar sa later, Msye Speaker. Me la ozordi mon kontan, e parey Onorab Ferrari, mon remersye Madanm Rene ki i pe fer demars pour rann sa later avek gouvernman, alor nou apresye. I annan 80,000 met kare later gouvernman ki pou ganny rann avek Leta. Alor sa mosyon deza in fer en parti son travay. Msye Speaker, mon byen regrete ki mon bezwen koz lo zanfan Madanm Rene, me selman nou vwar laz vreman tann ki sa bann zanfan ti ganny later. E Onorab Ramkalawan in osi tous lo la, koz lo bann tender plis ki 5,000 met kare later, Msye Speaker. Pa ptipti ditou, sa bann later, 5,000 met kare. E i pa normal pour tender gouvernman sa grander. Si ti normal ki letan gouvernman i tender later, sa i son bann grander, pa kestyon pour demande. Me letan i sa grander, e apre ou vwar sa later i direkteman pour zanfan eks-Prezidan, ou vwar ki nou bezwen demann kestyon. E si ti en tender zeneral, ankor nou vwar ki tou sa bann later i lanmenm obor. I bord direkteman avek sa later tender la, later 80 mil la ki Madanm Rene pe rann. I bord direkteman avek sa. Ki li bord direkteman avek Biro Brans Parti Lepep Anse Polite, ki answit li i bord direkteman avek lot later Msye Rene. Savedir i vreman drol ki sa bann tender ti pase. E apre Madanm Rene i fer relevans avek dat sa bann tender, i dir an 98, i nonm bann lezot landrwa, Carana, partou, ki i krwar ti annan tender. Me selman son dernyen zanfan i ganny later an 2011. E li sa later i 6,710 met kare, beachfront, direkteman obor lanmer. E sa pa ti ariv an 98, i ti ariv an 2011. So si sa ti en tender, mon'n mank sa enn, ti zis en bout, li ganny azoute en pe dan bout, me selman i lanmenm la obor tou sa bann lezot later lafanmir. Alor Msye Speaker, mon remersi Onorab Ramkalawan pour siport mwan pour demande ki nou rann later, bann later ki Madanm Rene i annan ki pa ankor ganny devlope, me mon pouse osi pour demande ki later sa bann zanfan i ganny regarde ki mannyer zot ti gannyen, e si i pa ankor devlope, pour nou repran sa bann later e nou a kapab repartaz li dan en fason ekitab, e petet nou a menm nou a kapab ofer zot en bout normal, bann bout tender, nou a met, e zot a kapab osi demann en bout lanmenm la obor later lafanmir, e kekfwa zot a win en morso tender, Msye Speaker. Sa mosyon, Msye Speaker, i trouv son lorizin dan en ansyen mosyon apropo en striktir ki trouve lo highway an alan Providence, lo later konble. Alor i pa ti en witch hunt, Msye Speaker, i ti en pe en detournman natirel, in flow. Later konble i later ki gouvernman ti deside fer pour anmenn loportinite biznes. E Onorab Afif in fer prezantasyon manifik letan in eksplik nou en pe ki mannyer nou ki peye later konble, e bann desizyon ki gouvernman i pran pour li fer sa arive pour pep Seselwa. Si ti annan later konble, gouvernman ti bezwen vwar ki annan en demann. Alor mon pa krwar Madanm Rene i korek pour li dir ki ti napa demann. E si in dir nou ti napa demann, lekel ki ti dir sa madanm sa? Alor sa osi dan li menm i fer ki nou bezwen investigate letan later konble ti'n fini pare pour donnen, ki mannyer i annan sa gap ouswa sa nide ki en madanm parey Madanm Rene i santi ki ti napa demann pour sa later? Alor sa mon osi mon krwar nou bezwen regarde. Premye later ki Madanm Rene ti gannyen lo konblaz atraver en lease avek gouvernman, i sa bout kot nou pe koz lo Airtel la, ki li ti mezir a sa letan 7,576 met kare ki sorti lo bor delo sale ki al ziska kot highway. Me Msye Speaker, sa i date an 96. Se nek an 2014, 18 an apre, ki sa later i vin kat morso later. Alor i pa toudswit, akoz i dir ki ou konnen later i vin kat, me non, sa later ti ganny devlope, ti ganny koupe an kat an 2014. E sa later i ekivalan a de laplenn foutbol, Msye Speaker. I eksplik nou dan son interview ki sa later ti ganny demarke pour fer high-end luxury flats. Me nou vwar ki depi byen boner i ti pe lwe sa premye batiman konman biro avek Airtel pour 97 mil roupi par mwan. E sa i selman ziska an 2012. Apre sa mon pa war okenn dokiman, akoz ti zis pour 15 an ki i ti lwe sa bann flat. Alor si rent in monte, mon pa konnen, me selman mon ekspekte i monte. I dir akoz resaman son accountant in eksplik li ki i pe donn flat pour nanryen. E menm sa bann nouvo flat devan, zot pa egzakteman luxury flats, Mr Speaker. Eski sa i vedir ki sa later pa'n ganny servi pour sa ki ti'n ganny demarke, luxury accommodation? Alor sa osi la en lot kestyon, i fer ki annan plis relevans pour mont en lenvestigasyon sa bann later. Madanm Rene i ganny ankor later bor lanmer, plot V8072 e V8073, ki toulede ansanm i mezir 7,621 met kare, ankor de laplenn foutbol, Msye Speaker. E sa de bout later, parey Onorab Ramkalawan i dir, i vid. Li i devret ganny rann ek Gouvernman imedyatman. Akoz Madanm Rene in ganny sa later depi 2002 anba son lakonpannyen. Ou kapab mazinen ki sa later in reste vid pour 16 an depi ler in ganny donnen. Madanm Rene menm dan son right of reply, i adrese, i dir nou ki sa later klerman pa ti devret ganny donnen avek li. Dan enn son bann interview i dir sa, pardon. E i dir nou ki sa later ti ganny donnen pour en devlopman touristik, me selman the plot thickens. Dan en interview ki'n fer, i dir Gouvernman pa ti devret donn li sa later akoz i ti deza annan plizyer morso. Be la i ankor plis rezon pour regarde ki mannyer sa bann later ti ganny donnen. E i devret pli vit posib fini fer neseser pour rann sa de lease avek Gouvernman, ki a fer nou ankor en bout, ki a fer nou 80 mil laba Barbarons, apre i a fer nou ankor 8 mil met kare la Providence. Onorab, ou annan 2 minit. Mersi Mr Speaker. E nou retourn lo sa later ki ti deklans sa Mosyon, Mr Speaker. Dan file kot Registrar, mon pa vwar 70 shareholders. Alor mon pa konpran ki Madanm Rene pe koz lo la. Mwan mon vwar direkteman ki Emerald Holdings. E Mr Speaker, Madanm Rene konman en sitwayen prive, i dir nou koumsa ki ozordi, i koz lo letan bann Onorab lo Parti Lepep ti walk out, i ti pe diskit avek bann lenvestiser pour promot sa later. Mon pa konpran, Mr Speaker, ki mannyer Madanm Rene, konman en sitwayen prive, pe promot en later. Swa i travay ek SIB, swa i travay ek Gouvernman lo kote Biro Later, me ki son rol dan promosyon sa later, mon vreman pa konpran. E an plis ki sa, i anmar sa de later devan avek sa later ki i ti ganny 5 an avan, sa later lopital, i anmar tousala ansanm, i dir fodre vann sa de devan pour kapab vann sa enn deryer tou ansanm. Alor vreman ankor la, en lenvestigasyon i bezwen fer direk kot Biro Later avek Minis Later pour demande ki mannyer Madanm Rene i pour lemoman pe met tou son pti finansman akote pour kapab ed promot sa later, Mr Speaker. Mr Speaker, mon pran sa loportinite pour dir ki Komite Finans Lasanble pour bezwen zwe en rol dan tou sa bann revelasyon ki'n ganny anmennen dan Mosyon. Nou a vwar rekomandasyon ki bann lease Gouvernman fodre ganny rann, fodre ganny regarde avan ki i ganny vann. Nou pa kapab zis pran en lease, apre vann li. Parey Onorab Afif in dir, i annan spekilasyon dan tousala. E nou pa kapab les en dimoun fer larzan lo later Leta. I osi annan en Tribinal Later ki ti ganny formen an Out 2017. Me li i pa ankor vin, pa ankor kapab fer son travay, akoz Gouvernman pa ankor met bann lalwa an plas pour donn sa Tribinal ledan pour li kapab travay. Nou annan the Declaration of Assets Act ki ti vin an efe an Zanvye 2017. Nou demande ki en Komisyoner i sipoze ganny apwente. Me Mr Speaker, ziska prezan personn pa ankor ganny nominen devan nou Lasanble pour nou konfirm li, pour li ganny apwente Komisyoner, pour nou kapab met sa Act ki deza an fors an zwe. Akoz avek sa Mosyon nou vwar ki tou assets bann minis, bann ansyen prezidan, bann madanm prezidan, bann zanfan, tou sa bann dimoun i bezwen ganny investigate. E nou, nou bezwen fer tousala pour nou kapab bouz devan. I pa fasil, me nou bezwen liber nou pei e retourn li konman en pei ki ekitab, kot tou byen i ganny partaze avek tou dimoun e non pa avek en pti pti group dimoun. Pour anmenn sa linite, Mr Speaker, nou bezwen fer fas avek nou bann defi e nou bann failures. Letan nou'n regard sa bann later e nou fer retournen, nou pou annan en linite, Onorab Gill, atraver ou, Mr Speaker. Koumsa ki nou pou trouv linite. Nou pou napa divizyon letan nou pou get sa bann problenm an fas e fer sir ki sa bann later i ganny retournen kot pep Seselwa. Bann ki pe rod later pour lakaz ouswa pour fer biznes, zot pou kontan, Mr Speaker, ki en pa pe ganny pran par sa Gouvernman, par sa pei, par nou tou, pour nou kapab bouz devan. Mr Speaker, nou'n travay for lo sa Mosyon e nou pou kontinyen travay isi lo sa kote latab pour anmenn lazistis dan nou pei Sesel. Se LDS ki pou fer sa, akoz lot kote pa'n koz ditou lo la. Mersi, Mr Speaker.